य्‍हाङ बचनला लागिरी य्‍हाङ प्रार्थना लस्‍युबा रुबेन मा आस्‍याङ्दा परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। दारेम चु धुइरी य्‍हाङ तिनीला छोन्‍बो बचन य्‍हाङ सान्‍गे, चु ङाइ ह्राङनीला गुङरी विशेष लसी परमेश्‍वरसे दोन्‍बा हात हतियारगा थोसी य्‍हाङ तयार तइ भिबा बचन शीर्षक थोसी य्‍हाङ खबान मुला। परमेश्‍वरदा मोहिको तगै, परमेश्‍वरदा प्रशंसा तगै। हालेलुया। अनि चुरी य्‍हाङला एफिससला किताब, एफिसीला किताब 6 अध्यायला 10 हेन्‍से य्‍हाङ लगभग 17 पद धोना सरसर्ती ङाइ पढ लला ह्राङनीला गुङरी तामाङरी, तामाङला छ्‌योइ, य्‍हाङदेन छ्‌याम मुला तामाङ बाइबल छ्‌योइ, ह्राङनीदेन जुन जुन बाइबल मुला ह्राङनीसे सन्‍सुयाम सेल मुला। अनि परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचन एफिसीला किताब 6 अध्यायला 10ला शीर्षकरी पाङ्‌मुला, य्‍हाङ तामाङरी चा परमेश्‍वर पिन्‍बा हतियारगदे। अनि परमेश्‍वरसे दोन्‍बा हतियारगदे थोसी तिनी य्‍हाङ तयार ततोःबा चु समय खसी जिन्‍बा मुला। ह्राङनीला गुङरी ङाइ सरसर्ती चु बचन पढ लसी तिनीला बचन ह्राङनीला गुङरी ङाइ पाङ्‌गे म्‍हन्‍जी। चुरी चुह्रङ् लसी भ्रिबा मुला। दाहेन्‍से एनीगदे प्रभुदेन गिक तसी थेला घ्रेन शक्तिग्‍याम भङ्‍सी चिउ, बलियो तसी चिउ। ओच्‍छे शैतानसे एनीगदेदा फसब लबारी म्‍हाइबा जुक्तिगदेदा ढाबारी सेनासे ह्रङ् लसी परमेश्‍वरसे पिन्‍बा जम्‍मान हतियारगदे थोसी चिउ, थोगो अथवा थोसी चिउ। तिग्‍दा भिसम य्‍हाङ म्‍हिगदेदेन छ्‌याम लडाइ लबारी आहिन, तर जम्‍मान शासन लबा शक्तिदेन लडाइ लबाला लागिरी हिन्‍ना। थेह्रङ् लसीन चु धोपधोपरी जम्‍बुलिङरी शासन लबा शक्तिगदेदेन मुरी मुबा जम्‍मान म्‍हङला आत्‍मागदेला शक्तिदेन लडाइ लबारी तयार तइ, अनि थेला लागिरी य्‍हाङ चा तयार ततोःमुला। थेतबासेलमा 13 पदरी पाङ्‌मुला, थेतबासेलमा परमेश्‍वरसे पिन्‍बा जम्‍मान हतियारगदे एनीगदेसे सदन थोजी भिसम शैतानला सेना छेबारी खबा धिनरीनोन एनीगदे थेदेन छ्‌याम छेबारी खम्‍ला। ओच्‍छे लडाइ ढासीनोन एनीगदे भङ्‍सी चिखम्‍ला अथवा बलियो तसी चिखम्‍ला। ओह्रङ्सीन दारेम 14 पदरीन मुला, परमेश्‍वरसे दोन्‍बा चु गोर निस हात हतियारगदे य्‍हाङ थोबारी तयार ततोःमुला। य्‍हाङला चु तामाङरी चुह्रङ् लसी भ्रिमुला। थेतबासेलमा सेनागदेसे अथवा सिपाहीगदेसे क्रेप्‍सरी पेटी खीबा ह्रङ् लसी एनीगदेसे ह्राङदा सत्‍य तामसे खीसी भ्रउ। ओच्‍छे थेनीगदेसे कुरी पाता थान्‍बा ह्रङ् लसी एनीगदेसेनोन परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर थोसी तयार तसी चिउ। अर्गु तेस्रोरी मुला, ओच्‍छे लखम क्‍वान्‍बा ह्रङ् लसी शान्‍ति पिन्‍बा थार्बाला पिन्‍बा समाचार थोसी तयार तसी चिउ। ओच्‍छे अर्गु ताम चा एनीगदे सदन विश्‍वासला ढाल थोसी चिउ। थेह्रङ् लजी भिसम शैतानसे पुइखबा मेला बोन अथवा मेला बान एनीगदेसे साइखम्‍ला, साइबारी खम्‍ला। थेह्रङ् लसीन परमेश्‍वरसे एनीगदेदा पिन्‍बा थार्बादा, उद्धारदा पिन्‍मुला चुरी, थार्बादा सेनागदेसे टोप कूबा ह्रङ् लसी सदन कूसी चिउ। ओच्‍छे परमेश्‍वरला आत्‍माला तरवार थोगो। थे तरवार चा परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना। आमेन। परमेश्‍वरला बचन हिन्‍ना। अनि अन्‍तिम चा थेतबासेलमा परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम एनीगदेसे सदन जम्‍मान स्‍हेला लागिरी प्रार्थना लउ। चुह्रङ् लसी जम्‍मान परमेश्‍वरला म्‍हिगदेला लागिरीनोन सदन झन्‍सी प्रार्थना लउ। आमेन। परमेश्‍वरला बचन पढब लसी थेन लबा लागिरी य्‍हाङ जम्‍मादा परमेश्‍वर मोलम दोन्‍स्‍युगै। तिनी ङाइ ह्राङनीला गुङरी चु परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनग्‍याम तिगै स्‍हे पाङ्‌बारी ङाइ छेबान मुला। अनि चुरी य्‍हाङसे सरसर्ती पढ लमा म्राङ्ला, य्‍हाङला लडाइ चा य्‍हाङला ज्‍योज्‍यो आले, य्‍हाङला नाम्‍सा खिम्‍जारी मुबा, य्‍हुल्‍सा य्‍हुल्‍सारी मुबा म्‍हिगदेला बिरोधरी आहिन। य्‍हाङला लडाइ चा य्‍हाङदा धोपधोपला शक्ति न्‍हङरी थान्‍बा म्‍हङ मुङला शक्तिगदे, अनि य्‍हाङला प्रार्थना परमेश्‍वरदेन छ्‌याम धोना आलबा, अनि विशेष चु स्‍वर्ग मुरी मुबा, है, चु आकाशरी मुबा म्‍हङ मुङला सेनागदेदा अनि य्‍हाङला प्रार्थनादा रोकब लबा म्‍हङ मुङला आत्‍मागदेदेन ढाबारी, आत्‍मागदेदेन छेबा लागिरी य्‍हाङ तयार ततोःमुला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, य्‍हाङला चुरी मुबा अनि पास्टर गुरुबागदे मुला। अनि य्‍हाङ तिनी खाल्‍ला लागिरी, तिग्‍ला लागिरी य्‍हाङ सोबान मुला भिबा ताम तिनी य्‍हाङसे चुग्‍यामसे घोबारी खम्‍सेल मुला। अनि विशेष लसी चु संसारला अर्गु चु विभिन्न धर्म कर्मगा च्‍याजी भिसम खालि म्‍हिला विरोधरी है, अर्गुला लागिरी, अर्गुदा नाश लबा लागिरी, ह्राङ ह्राङगा सोबा लागिरी तयार लबा तामगदे मुला। तर परमेश्‍वरला चु बचन य्‍हाङदा तिनी बाइबल धर्मशास्त्र तिग पाङ्मुला भिसम, य्‍हाङदा बडो ताङ्बा खुसीला ताम चा तिग मुला भिसम य्‍हाङला लडाइ चा य्‍हाङ म्‍हिला लागिरी आहिन है। नेपाली च्यासम रगतको विरुद्धमा होइन भिमुला, रगत भिजा म्‍हिला लागिरी है। गिकसे अर्गुदा लडाइ लबा, गिकसे अर्गुदा कमजोर लबा लागिरी आहिन। य्‍हाङला लडाइ चा शैतानदा शक्तिगदेदेन छ्‌याम, शैतानसे बाबा जुक्तिगदेदेन छ्‌याम, तिनी य्‍हाङ नाम्‍सा नाम्‍सा ज्‍योज्‍यो आले म्‍हि म्‍हि न्‍हङरी छेना लबा चु आम्राङ्बा अदृश्य शक्तिगदे, अदृश्य आत्‍मागदे मुला। य्‍हाङला चु मी स्‍यालसे म्राङ्बारी आखम्‍बा आत्‍मागदे मुला। थे चा म्‍हिदा छेना लबा, बङ्ना लबा, बोमो खना लबा, झगडा तना लबा चु खाल्‍ला तामगदे चा है छेबा लागिरी तिनी य्‍हाङ परमेश्‍वरसे दोन्‍बा हात हतियार थोसी य्‍हाङ तयार तसी चितोःला। आमेन। परमेश्‍वरसे दोन्‍बा हतियार, परमेश्‍वरसे पिन्‍बा हतियार चा बडो चुरी ज्‍यबा हतियारगदे मुला। तिनी य्‍हाङला शैतानना सेनागदे छेबारी खबा धुइरीनोन य्‍हाङ ढाबा लागिरी, थेदेन छेबा लागिरी, थेथोरी चा शासन लबा लागिरी तिनी परमेश्‍वरसे पिन्‍बा थे बचन, परमेश्‍वरसे पिन्‍बा हतियार थोबारी य्‍हाङ तयार ततोःमुला। हालेलुया। अनि चु जम्‍मान शैतानना शक्तिग्‍याम, चु शैतानना बन्‍धनग्‍याम फेबा चा तिनी परमेश्‍वरला बचन अनि परमेश्‍वरतिर विश्‍वास लइ तखम्‍ला। थे ताम चा य्‍हाङसे चु 14 पदने च्‍याजी भिसम चुह्रङ्सी मुला। जम्‍मान भन्‍दा ङाच्‍छा चा तिनी य्‍हाङला चु क्रेप्‍सा है, य्‍हाङला चु कम्‍मर, जसरी सेनागदेसे कम्‍मर पेटी खीसी है, के खीसी ह्राङला क्रेप्‍सादा कोङ्‌ना लला नि, थेह्रङ् लसीन तिनी य्‍हाङला बानीबेहोर परमेश्‍वरदा सेम निबा अनि विशेषै सत्‍य ताम थोसी भ्रतोःमुला। हालेलुया। जब सत्‍यसे य्‍हाङला कम्‍मर खियामला, जब य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला सुङ स्‍यालग्‍यामसे सत्‍य ताम थोन्‍ना, तब परमेश्‍वरला हतियार थे नम्‍बर 1 चा सत्‍य हिन्‍ना। सत्‍य ताम हिन्‍ना। सत्‍य ताम चा येशू ख्रीष्‍टसेकेन मुला। तिनी येशूरी विश्‍वास लबागदेला स्‍यालग्‍याम, सुङग्‍याम आतोःबा ताम, फट्टा ताम, यो ताम चा य्‍हाङसे लबारी आतनी। चुरी पाङ्‌मान मुला, सेनागदेसे क्रेप्‍सारी पेटी खीसी कसब लबा ह्रङ्, अथवा के खीसी कसब लबा ह्रङ् लसीन य्‍हाङसेनोन तिनी य्‍हाङला परमेश्‍वरदा सेम निबा सत्‍य ताम थोसी य्‍हाङ भ्रतोःसेल मुला। हालेलुया। जुन सत्‍य ताम चा येशू ख्रीष्‍टसे मुला। अनि अर्को दोस्रो चा तिग मुला भिसम, ओच्‍छे एनीगदेसे है, सेनागदेसे कुरी फाइला पाता थोन्‍बा ह्रङ्, जब फाइला पाता कुरी थान्‍ना नि, अनि शत्रुसे पुइखबा गोलीगदेएनोन थे ताबारी खम्‍ला। थेह्रङ् लसीन तिनी य्‍हाङला कुरी, के रे, सिपाहीगदे कुरी फाइला पाता थान्‍बा ह्रङ् लसीन एनीगदेसेनोन परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर थोसी भ्रउ। दोस्रो ताम चा चु हिन्‍ना कि य्‍हाङला स्वभाव, य्‍हाङला सेम चा परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर थोसी भ्रतोःला। हालेलुया। अनि फिलिप्‍पीला किताब पाङ्‌मान मुला, फिलिप्‍पीरी तिग पाङ्‌मान भिसम, एनीगदेदा चुह्रङ्बा सेम ततोःला, एनीगदेला बानीबेहोर चुह्रङ्बा ततोःला, जुन चा प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी मुला। तर येशूला ह्रङ्‌बा सेम थोसी य्‍हाङ भ्रतोःला। अनि परमेश्‍वरदा सेम निबा जब बानीबेहोर थोला, जब परमेश्‍वरदा सेम निबा चा परमेश्‍वरला धार्मिकतारी य्‍हाङ भ्रबा चुला, तब थे चा परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर हिन्‍ना। धार्मिकतारी सोबा ताम चा चु हिन्‍ना कि परमेश्‍वरदा सेम निबा ताम हिन्‍ना। परमेश्‍वरदा सेम निबा म्‍हि चा तिनी य्‍हाङदा येशू ख्रीष्‍टला कासे ख्रुसी स्‍होबा मुला। हालेलुया। येशू ख्रीष्‍टला कासे ख्रुसी य्‍हाङदा स्‍होबा मुला, य्‍हाङदा तयार लमुला। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला बानीबेहोर खाइह्रङ् मुला, य्‍हाङ घोबान नि, य्‍हाङ तामाङ य्‍हुलबागदे, तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, तिनी य्‍हाङ विश्‍वास लबा, ख्रीष्‍ट ङोसेबा आसेबा, य्‍हाङ आसेबाला गुङरी य्‍हाङ ख्रीष्‍टला साक्षी दोसी ख्रीष्‍टला बानीबेहोर थोइ भ्रतोःमुला। है, य्‍हाङदा जति म्‍हिसे केगै, जति म्‍हिसे सराप युगै, जति म्‍हिसे य्‍हाङदा बङ्‌गै, तर थेला विरुद्धरी य्‍हाङ बङ्‌बा आहिन। ख्रीष्‍टला बानीबेहोर चा प्रभु परमेश्‍वर आबा, थेन्‍से आसेन य्‍हाङदा दुख पिन्‍जी, आसेन य्‍हाङदा बङ्जी, थेदा क्षमा लउ। हालेलुया। परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर चा चु हिन्‍ना। परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर चा चु हिन्‍ना। य्‍हाङ गिसे अर्गुदा माया लबा, गिसे अर्गुदा सेम लबा, अनि गिसे अर्गुदा ह्रो लबा, गिसे अर्गुदा प्रार्थना लबा हिन्‍ना। चुनोन चा ताम परमेश्‍वरदा सेम निबा बानीबेहोर हिन्‍ना। थेतबालमा चु जम्‍बुलिङला अर्गु धर्मदेन छ्‌याम येशू ख्रीष्‍टसे विश्‍वास लबा ताम चा ल्‍हानान फरक मुला। चु ताम य्‍हाङसे घोनोन तोःला। तिनी य्‍हाङ तामाङ य्‍हुलबा जति जना येशूदा विश्‍वास लबा मुला, लबागदे चु ताम घोतोःसेल मुला। तिनी चु जम्‍बुलिङरी च्‍याजी भिसम अर्गुसे है, जब य्‍हाङला ख्रीष्‍टियानना संख्यागदे वृद्धि तबान निला, म्‍हिगदे चा लोङ्सी एकदम छटपट तबान मुला है, छटपट तबान मुला। चु ख्रीष्‍टियानगदे म्‍हाना लतोःबा, ख्रीष्‍टियानगदे नाश लतोःबा विभिन्न खालला युक्तिगदे, जुक्तिगदे तेबान मुला। थे युक्ति, थे जुक्ति तेबा म्‍हिला बिरोधरी तिनी य्‍हाङसे ताम लबा आहिन, बचन पाङ्बा आहिन। य्‍हाङदा नाश लबार म्‍हाइबा मङमुङला शक्तिदेन लडाइ लबार लागिरी हिन्‍ना। तर परमेश्‍वरला बचनसे य्‍हाङदा बाइबल धर्मशास्‍त्र चा पाङ्‌बान मुला। रोमीला किताब 12 अध्यायला 16 पदरीक्यार य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम, 14रन्‍से मार च्‍याजी भिसम, एनीगदेला शत्रु फोख्रेन्‍बा मुसम, थेदा कान पिन्‍गो, क्‍युइ फुइ मुसम, क्‍युइ पिन्‍गो भिसी सुङ्बा मुला प्रभुसे परमेश्‍वरला बचननी। थेतबालमा तिनी य्‍हाङला बानीबेहोर चा परमेश्‍वरदा सेम निबा है, संसाररी चा प्रभुदा सेम निबा ज्‍यबा सेम थोतोःमुला दोस्रोरी है। थेह्रङ् लसीन ओच्‍छे लखम क्‍वान्‍बा ह्रङ् लसी शान्ति पिन्‍बा, थार्बा पिन्‍बा समाचार थोसी एनी तयार तउ। हालेलुया। नेपाली, सुसमाचारको जुत्ता लगाएर तिमीहरू तयार हौ। अनि सुसमाचारको जुत्ता जब य्‍हाङ लखम क्‍वान्‍सी जिन्‍मुला, तामाङ ग्‍योइरी लखममै पाङ्मुला, सोनमै पाङ्मुला, कति ग्‍लारी है, ह्राङनीसे घोस्‍युगो। अनि चु चा जुत्ता है, जब य्‍हाङ सोन्‍बो लखम क्‍वान्‍सी जिन्‍माहेन्‍से य्‍हाङ दिमनाङ आचि, य्‍हाङ बाहिर मङग्‍यार थोन्‍ना, य्‍हाङ भ्रबारी तयार ततोःला। थेतसिन चुरी पाङ्‌बान मुला कि उद्धारको सुसमाचारको जुत्ता लाएर, मेलमिलापको जुत्ता लाएर चाहिँ तिमीहरू तयार हौ। तामाङले चा चुरी पाङ्‌बान मुला, थार्बा पिन्‍बा, जुनी पिन्‍बा समाचार थोसी एनीगदे तयार तउ। थे समाचार, थे जुनी पिन्‍बा समाचार, थे ज्‍यबा समाचार, थे ढिक्‍ना लबा समाचार चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना, येशू ख्रीष्‍ट। आमेन। येशू ख्रीष्‍ट। तिनी येशू ख्रीष्‍टला बारेरी य्‍हाङ प्रत्येक ग्‍लारी दोःसी प्रत्येक म्‍हिदा थेःना लतोःला, प्रत्येक म्‍हिदा सेना लतोःला, थेनोन लागिरी तिनी य्‍हाङदा धम्‍बा मुला। थार्बा पिन्‍बा समाचार चा येशू ख्रीष्‍ट हिन्‍ना, येशू ख्रीष्‍ट। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङसे घोना लइ, चु ताम य्‍हाङसे सेना लइ। अनि ओह्रङ् लसीन अर्को चा मुला, अर्को ताम चा एनीगदे सदन विश्‍वासला ढाल थोसी भ्रउ। आमेन। हालेलुया। जब य्‍हाङला पक्‍का विश्‍वास तला, तब चुसी जातिला भिसम शैतानसे पुइखबा य्‍हाङला शत्रु अदृश्य शक्तिला आत्‍मासे पुइखबा मेला बान्‍दा चा साइबारी खम्‍ला। आमेन। जब य्‍हाङ भ्रबान निला, जब गे लबान लला, य्‍हाङ तिगै थोबो सुखजी अथवा तिगै य्‍हाङदा अप्ठ्यारो तजी भिसम य्‍हाङदा जब शङ्का खला नि, य्‍हाङला विश्‍वास कमजोर तला नि, थे धुइरी चा य्‍हाङला जीवनरी चा म्‍हङसे गे लाल्‍सीगो। है, जब य्‍हाङसे सुङसे घोषणा लला, ङा रोगी आहिन, ङा चा सत्य हिन्‍ना, ङादा म्‍हङसे स्‍याप्‍बा आरे, ङादा थोबो सुखबा आरे, ङादा ने सुखबा आरे, जब य्‍हाङसे सुङसे घोषणा लला, य्‍हाङला स्‍यालसे जब घोषणा लला, तब थेरी छुटकारा याङ्ला, य्‍हाङ चा विश्‍वाससे बलियो ततोःला। विश्‍वासला ढालसे चा य्‍हाङदा शैतानसे पुइखबा थेला बानगदे, थेला शक्तिगदेदा ताबारी खम्‍सेल मुला। हालेलुया। थेतबालामा चुरी पाङ्‌बान मुला, तिनी है विश्‍वासला ढाल थोसी जब य्‍हाङ खडा तला, तब शैतानदेन य्‍हाङ छेबारी खम्‍सेल मुला। जब य्‍हाङला विश्‍वास आरे, तब य्‍हाङ कमजोर तसी निला। प्रभु येशूसे सुङ्बान मुला, प्रत्येक ग्‍लारी, मत्ती, मर्कुस, लुका, यूहन्‍नारी च्‍याजी भिसम रोगीगदेदा, रोगग्‍याम फान्‍बागदेदा येशूसे सुङ्बान मुला, एला विश्‍वाससे फान्‍बा मुला। हालेलुया। एला विश्‍वाससे ए बचब तबा मुला, एला विश्‍वाससे ए सोबा मुला। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला विश्‍वाससे य्‍हाङ सोतोःला, य्‍हाङला विश्‍वाससे शैतानला शक्तिगदेदा ढातोःला। आमेन। हालेलुया। अनि ओह्रङ् लसीन अर्को मुला है, थेह्रङ् लसीन परमेश्‍वरसे एनीगदेदा पिन्‍बा थार्बादा सेनागदेसे टोप कुबा ह्रङ् लसी एनीगदे सदन कुसी भ्रउ। आमेन। मुक्तिको टोप लगाओ भिसी पाङ्मुला य्‍हाङला नेपालीरी च्‍याइसम मुक्तिको टोप। जब य्‍हाङ पापग्‍याम थार्बा पिन्‍जी भिबा ताम य्‍हाङदा पक्‍का था मुला, ईश्‍वर विश्‍वास लजी। हालेलुया। ओदे पक्‍का तामदा चा सेनागदेसे, सिपाहीगदेसे थोबोरी टोप कुबा ह्रङ् लसी य्‍हाङसे सदन थोसी भ्रतोःजी। ख्रीष्‍टला धार्मिकतारी सोबार य्‍हाङ तयार ततोःजी। ख्रीष्‍टसे पिन्‍बा उद्धारदेन मुक्ति है, थार्बाला ग्‍यालाम, थार्बाला जुनी थोसी य्‍हाङ भ्रतोःला। आमेन। अनि जब य्‍हाङ ओह्रङ् लसी भ्रला, य्‍हाङला जीवनरी चा परमेश्‍वरला राज्‍य, परमेश्‍वरला य्‍हुल्‍सा य्‍हाङला गुङरी खबार खम्‍सेल मुला। थेह्रङ् लसीन अनि अर्को छैटौँरी चा तिग मुला भिसम, ओच्‍छे परमेश्‍वरला आत्‍माला तरवार थोसी भ्रउ। हालेलुया। पवित्र आत्माला तरवार भिसी पाङ्‌मुला। य्‍हाङला नेपालीरी च्‍याजी भिसम तिग भिसम पवित्र आत्माला तरवार थोसी भ्रउ। य्‍हाङला तामाङ चा परमेश्‍वरला आत्माला तरवार थोसी तयार तउ। आमेन। य्‍हाङ परमेश्‍वरला आत्माला तरवार थोसी तयार ततोःला। थे चा परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना, वचन। आमेन। प्रभु येशू ख्रीष्‍ट सुङ्बा वचन हिन्‍ना। जब य्‍हाङला जीवनरी वचन तला, जब य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङला सेमरी तला, भ्रसै, निसै, चिसै, जे लउ, परमेश्‍वरला महिमा लउ, परमेश्‍वरला वचन थोसी भ्रउ है। जब परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङला जीवनरी तला, तब शैतान थोरी य्‍हाङ ढाबारी खम्‍ला। हालेलुया। जब येशू ख्रीष्‍ट चु जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी, जब येशू ख्रीष्‍टला शारीरिक रूपरी बप्‍तिस्‍मा तजी, क्‍युइरी वाङ्सी, जब येशू ख्रीष्‍ट थोन्‍बा साठी उजाड स्थानरी तोङतोङबा ग्‍लारी 40 दिन, 40 मुन है, शैतान थोरी विजय प्राप्त लबारी जङ्गलरी धन्‍छ्‌याजी। जब 40 दिन योमगुनु अनि प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा शैतानसे फसब लबाला लागिरी ए साँच्‍चिन परमेश्‍वरला झा हिन्‍सम युङबादा गेङ सोङ चउ। अनि ओह्रङ्सी नोबा गङरी भोर्सी ए चुग्‍याम फाप्‍गो, चुग्‍याम छ्‌योङ्‍गो है। बचनरी भ्रिबा मुला, एदा बचब लबाला लागिरी स्‍वर्गदूतगदे एदा याताबारी पुइखला भिसी पाङ्‌मुला। चिगो। अनि येशू ख्रीष्‍टसेनोन बचनग्‍यामसे दाबी लजी, बचनग्‍यामसे दाबी लजी है। ह्राङला परमेश्‍वर बाहेक अर्गुदा एसे फ्‍या आलउ भिबा तामगदे, अनि एसे ह्राङला परमेश्‍वरसे तेन्‍गो, अर्गुदा आतेन्‍गो भिबा तामगदे बचनग्‍यामसे य्‍हाङसे, के रे, येशूसे ढाबा ताम य्‍हाङसे म्राङ्ला। अनि येशू ख्रीष्‍टदाएनोन म्‍हङसेनोन शैतानसेनोन बचनग्‍यामसे दाबी लबान मुबा, भजन सङ्ग्रहग्‍यामसे दाबी लबान मुबा, एदा चा स्‍वर्गदूतगदे एला काङ आठोक्‍गै भिसी पुइखला भिसी पाङ्मुबा है। तिनी य्‍हाङसेनोन जब परमेश्‍वरला बचन दाबी लसी शैतानना युक्तिदा बिरोध लला, य्‍हाङसे विजय अवश्‍य याङ्ला। आमेन। य्‍हाङ सदन ढाला, सदन य्‍हाङ विजय प्राप्त तला। य्‍हाङसे सदन परमेश्‍वरला राज्‍य न्‍हङरी खडा तबारी खम्‍सेल मुला। तिनीला चु बचन य्‍हाङदा चुनोन पाङ्मुला। अनि अन्तिमरी चुरी पाङ तिग मुला भिसम, थेतबालामा परमेश्‍वरला आत्‍माग्‍याम एनीगदेसे सदन जम्‍मान स्‍हेला लागिरी प्रार्थना लउ, जम्‍मान तामला लागिरी प्रार्थना लउ। चुह्रङ् लसी जम्‍मान जनासे परमेश्‍वरला म्‍हिगदेला लागिरी, परमेश्‍वरला म्‍हिगदेला लागिरी सदन झन्‍सी प्रार्थना लउ। हालेलुया। सदन झन्‍सी प्रार्थना लउ, सदन थेदा प्रार्थना पिन्‍गो। हालेलुया। जब परमेश्‍वरला वचन, परमेश्‍वरला शक्ति, परमेश्‍वरला शान्ति य्‍हाङला जीवनरी, य्‍हाङला हृदयरी हाला, तब य्‍हाङ डाबारी हामला। आमेन। य्‍हाङ डाबारी हामला। आमेन। हालेलुया। य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला शान्तिला लागिरी, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम भ्रबाला लागिरी, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन छ्‌याम सोबाला लागिरी, परमेश्‍वरदेन छ्‌याम चिबाला लागिरी य्‍हाङ सदन तयार ततोःला। चु बचनसे पाङ्मुला, जान्‍सी जम्‍बुलिङनान ठाम्‍सी चिबा बेनन प्रभुला जनगदेदा, बेनन प्रभुदा विश्‍वास लबागदेदा, बेनन प्रभु येशू ख्रीष्‍टदा तेन्‍बागदेला लागिरी गिसी अर्गुला लागिरी प्रार्थना लउ भिसी पाङ्मुला तिनी। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङला शरीर येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम परमेश्‍वरदा सेम निबा, परमेश्‍वरदा मन परब तबा ततोःमुला। हालेलुया। थेतबासेलमा तिनीला बचन य्‍हाङदा चु उत्साह पिन्‍मुला कि जान्‍सी प्रार्थना लउ। तिनी य्‍हाङला प्रार्थना खाइह्रङ् मुला, य्‍हाङसे लबा प्रार्थना खाइह्रङ्‌बा तबान मुला, तिनी य्‍हाङसे विचार लइ। तिनी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला हात हतियार थोबान मुला कि जम्‍बुलिङला है, संसारला तामला हात हतियार थोबान मुला? तिनी परमेश्‍वरसे पिन्‍बा बचन आत्‍माला तरवार थोबान मुला कि जम्‍बुलिङला म्‍हिसे स्‍होबा तरवार बन्दुक थोसी भ्रबान मुला? तिनी य्‍हाङसे विचार लइ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, य्‍हाङ तिनी खप्‍बा ग्‍लारी मुला? य्‍हाङ खाइह्रङ्‌बा लडाइ लबारी छेबान मुला? य्‍हाङ खप्‍बा खाल्‍ला शक्तिगदेदेन छ्‌याम लडाइ लबारी तयार तबान मुला? य्‍हाङ विचार लइ। तिनी फेप्‍खउ, य्‍हाङसे चु बचनदा मनन लइ, बचनसे पाङ्बा अन्‍छार तिनी य्‍हाङ साँच्‍चिन प्रभुला सेम निबा बानीबेहोर थोइ भ्रबान मुला कि तिनी जम्‍बुलिङला म्‍हिदा ताङ्‌लबारी भ्रबान मुला? य्‍हाङ विचार लइ। य्‍हाङसे विचार लइ। तिनीदोन य्‍हाङसे जान्‍सी प्रार्थना लबान मुला कि आरे? य्‍हाङला तामाङ य्‍हुलबा लागिरी, य्‍हाङला जातिला लागिरी, य्‍हाङला म्‍हिगदेला लागिरी, य्‍हाङला आफन्‍तला लागिरी य्‍हाङसे ह्रीबा मुला कि आरे? य्‍हाङ विचार लइ है। विभिन्न ग्‍ला ग्‍लारी धन्‍छ्‌याबा तामाङ ज्‍योज्‍यो आले नाना आङागदे, अनि जुन जुन ग्‍लारी मुबा पास्‍टर अगुवागदे मुला, तिनी ह्राङनीला परिवारला लागिरी ह्राङसे, है, म्‍हङदेन छ्‌याम लडाइ लसी, थे परिवार चा ङादा तोःला, परमेश्‍वरला लागिरी राज्‍यरी तोःला भिसी य्‍हाङ तिनी प्रार्थना लमुला कि आले? लबा मुला कि आरे? य्‍हाङ विचार लइ, य्‍हाङ विचार लबान भ्रइ। चुरी पाङ्‌बान मुला अर्गु ताम चा, अनि 19 पदला ताम ङाइ ह्राङनीला गुङरी पाङ्ला। ओच्‍छे ङाइ ताम पाङ्‌बारी छ्‌याइबा तिग ताम पाङ्‌बान मुला, पाङ्तोःबा मुला, थे ताम चा परमेश्‍वरसेन लोप्‍गै, ओच्‍छे म्‍हिसे था आयाङ्बा थार्बा पिन्‍बा समाचार आलोङ्नान स्‍य्‍हान्‍दो म्‍हिगदेदा घोना लबारी खम्‍गै भिसी ङाला लागिरी प्रार्थना लसी पिन्‍गो। आमेन। तिनी एफिसस भिबा ग्‍लारी मुबा परमेश्‍वरला सन्‍तागदेदा, परमेश्‍वरला विश्‍वासीगदेदा, परमेश्‍वरदा विश्‍वास लबा म्‍हिगदेला लागिरी पावलसे पाङ्बा ताम हिन्‍ना। तिनी चु ताम तिनी तामाङ य्‍हुलबारी तिनी य्‍हाङला लागिरी तिनी प्रभु पाङ्‌बान मुला। हालेलुया। अनि तिनी चुरी ङाइ 19ला अन्तिम पददा ङाइ जोड त पिन्‍सी तिग पाङ्ला भिसम परमेश्‍वरला थार्बा पिन्‍बा समाचार, परमेश्‍वरला वचन, परमेश्‍वरला शक्ति, परमेश्‍वरला सत्यता ताम चा आलोङ्नान तामाङ य्‍हुलबा लागिरी प्रचार लबा लागिरी ह्राङनीसे तिनी चु इन्टरनेसनल तामाङ क्रिस्चियन स्पिकिङ फेलोसिपला लागि ह्राङनीसे प्रार्थना लस्‍युगो। य्‍हाङला टिमला लागि प्रार्थना लस्‍युगो। जसरी पावलसे अनुरोध लबान मुबा, ङाइ थार्बा पिन्‍बा समाचार चा जम्‍मान म्‍हिगदेदा थेःना लबाला लागिरी, आलोङ्ना पाङ्बा लागिरी ह्राङनीसे प्रार्थना लउ भिसी अनुरोध लबा मुबा। तिनी ङाइ ह्राङनीला चु प्रार्थनाला अनुरोध लला। तिनी य्‍हाङला चु तामाङ सेवादा, तामाङ जुम संगतिदा, तामाङ अनलाइन संगतिदा आलोङ्नान निरन्तर प्रचार लबारी, निरन्तर पाङ्बारी, निरन्तर सेवा लबारी ह्राङनीसे य्‍हाङला टिमला लागि प्रार्थना लबा ङाला अनुरोध मुला। ह्राङनीसे साँच्‍चिन परमेश्‍वरला धार्मिकतारी सोसी प्रभुदा सेम निबा बानीबेहोर थोसी जब प्रार्थना लला, य्‍हाङला चु संगति अब फर्स्ट अफ द वन निला। हालेलुया। हालेलुया। तिनी य्‍हाङला अनलाइन ग्‍याम अनि विशेषलाई जुम संगतिरी लगभग 10-15 जना य्‍हाङला परिवारका जोडाब तबान मन्त्री काक्कर जोडाब तबारी य्‍हाङ चा परिवार परिवार न्‍हङरी याकरी परिवार परिवार न्‍हङरी य्‍हाङला मेमे मेमे न्‍हङरी प्रभुदा ढिक्‍सी य्‍हाङ सेवा लबान मुला। खबा दिनगदेर अझै चु बढत निगै, वृद्धि तबा निगै। चु सेवा चा परमेश्‍वरला सेवा हिन्‍ना। चु संगति चा ख्रीष्‍ट येशूला, यो ख्रीष्‍ट येशू स्थापना लबा सुरु लबा संगति हिन्‍ना। चु चा निरन्तर य्‍हाङला निबान निला। हालेलुया। ह्राङनी प्रार्थना लस्‍युगो। तिनीला वचनसे य्‍हाङनी जम्‍मादा परमेश्‍वरसे मोलम दोन स्‍युगै। अनि चु वचनसे पाङ्बा अन्‍सार तिनी य्‍हाङ गिसी अर्गो लागिर प्रार्थना लइ। ह्राङनी लागिरी ङन्‍ना प्रार्थना खाँचो मुला, ङन्‍ना लागिरी ह्राङनीला प्रार्थना खाँचो मुला। ह्राङनीसे प्रार्थना लस्‍युगो ङाला अनुरोध मुला। धन्‍यवाद। हुन्छ।